Telepon yi'o boti te Kinoy boti, ti coli Juminten ti nomorliyo ti. Halo. Halo. Iwo bilang de iyo. Boto. Assalamualaikum. Wo ja motamu salamu yi'o boti? Ah, odito, odito. Yi'o boti te Tapolo boti, te Kono, te Kino, tita? Oh, te Kinoy, Kinoy. Oh, yi'o boti, dungohe mayi uti, mo teranta he uti li cucu'u boti, ti Juminten. Ida mo dawo o doyi boti, o doyi. Saya boti, Juminten boti wombu'u boti. O doyi dadata ti opaliyo boti, kaya. Paling kaya to kambungu. Inu nunggu intu mo boti ta motota boti tiyo paling kaya. Nga'amila tetangga motota boti tiyo boti kaya. Oh. Bari, dungohe mayi uti. Dungohe mayi uti, ti Juminten teleponiya'u to kamari boti motanggula bolo hari raya, baju baru. Eh, tahun baru. Tahun baru. Longola tengaga ma momati kapel boti tahun baru? Oh, monga moti pasangan zaman now. O doyi, potalimu ito bo o doyi. Eh, tanu ja o doyi yi'o, pohile mayi to li opa. Ti opa uti kaya. Dadata, dabo molito bala kolo bele. Bolo dungga pongo masati. Oh, hina modunggaya li opa yi'o. Pona'o mayi ode bele. Oh, bilehe'u boti lakumu boti, lakumu boti. Tanu wololo lakumu boti tanu. Ayo. Ayo. Boti bela mana ya? Coba boti sini mo telepon. Boti, oh ya, ma dengar parlamen boti ngota, Allah. Boti. Kita pe ini dia ada beli arus ya. Itu apa lu mau temu dia? Oh ya. Beli, beli ini, durhaka. Beli pistol baru. Oh, iya, lu mau. Beli pistol baru. Mo telepon, nak. Neneliyo, ama dapataliyo, nene, boti ma mate-mate kucing, ma mate-mate kucing. Lu tuh beli nomor HP, beli pistol baru? Ti papa pistol itu kan pohuna, ma mowali tiyo o pistol. Bilang tiyo pakai ya. Udah tiyo pakai bongoli dadata, bolo bongo ito. Batal poni sapa tiyo, tiyo pape hugel, tam dapat oma. Boti. Wei, coba boti li Juminten boti. Kiko, eh, Kinoy. Tam dapat oma. Wei. Nana, apa tadi mati ayam mau odi uti. Ada betul. Nene, nene, minta aman. Tam dapat oma. Nene, aman dapat. Mesti tali ke kaki nanya boti. Boti. Woi, woi, ya. Tam dapat oma, iyo. Magangalo wombu'u botiya. Uh. Wombu'u ida ma kuburu tumu-tumulo. Lunggo ngoto tat. Di kacamata nama ulah to mato. Oh, kacamata mana? Halo, Kinoy. Kinoy. Ono nggolo? Wah, rubuti mayi late. Odi saja. Pona'o mayi, pasiar mayi ode bele. Bilehe'u boti lakumu boti. Tanu wololo boti lakumu boti, o mato. Beli akan, beli akan, beli akan. Kapiru da'a te ulai kati, eh, Allah. Tan mane lo, oh ya. Siri sama siri ta ganggang goli. Pona'o mayi yi'o. Podelo mayi lambi. Oh, pona'o mayi. Ja motoro, ja potayamo. Atau macam putih meli. Wala ugu itu macam putih metoroda, iya. Mo tayo yang putih metoroda. Wih. Ma betul-betul mato. Ja mo tayo. Ah, pota'e mayi to olai. Tapi pesawat. Helikopter. Tama dong, inna huta woluwo dong polabuwa helikopter teto woluwo. Pokoknya ma modunggayi, podunggayi mayi teya, bilehe'u lakumu boti tanu. O mato, o bulonga, o ombongo, o uti, o o'ato. Oh. Sudah lo. Tita ta momate. Iya, ta lotelepon to wa'u. Ti opa ta lotelepon to yi'o, te Kinoy. Ma mopulito pulsa boti, bo biluliyo mayi uti. Maliu liu nota boti. Alah. Kaya ti opa bolo maliu not. Boleh liu noda. Sudah lo, sudah lo. Pona'o lo mayi, pokoknya ma modunggaya to bele ito. Oke. Assalamualaikum. Ah, wa Islamu ati. Waalaikumsalam. Oh.